Diggo wama, diggona beetote? Ogeet Kafi Televizhiine dabbechinawot, dabbeeto motish beeto Kafi Televizhiine kocochini saato bedahane chagdatun hanoonon yabona. Balacho Balay gon giddem taane, galami yagotto. Baragi huwanno Bashamona 128 natooyi gubbi bi xaawoch wottet wonne gore Kafi taatena'ochi oge guufona gabbaro bi xaawoch wotto. Hagor baron barimmona qeech mootnon worafe hille qeejjechinoona goye beere wulleno Doono Maasrasha Balach biritona. Doono Maasrasha danetoocha Bixxi dubbiyoochi mashqare baro qeeci hinoona bareeta, Fetsum Teshom xaawoche shakkito non dabbotto. Kafi macce yemene shaddi ogeta qeeci noona bare mashqare baro. Baro gudoch bi bariyo shiicha qeeci noona dubbiyena'och bare beeto tonomona. Baron barit dubbiyena'och ekko Bixi dubbiyone. Baro bare xaawoch danona hibbaton geddit worafe hille qeejjechinoona goye beere wulleno Doono Maasrasha Balache. Kaf shishe yemene shaddi baron ebiyaaf choy bari beto. 128 natooyi gub bi ogitine xaawoch wa taatena'och ogitine guufona gabbero wat yaachech no bara bet baro bituno. Ebiyaaf bara bet barena'oy hagorchon qeeci noona bari mooton tijjiton. Kaf shishe yemene shaddi baro no gudoch bare gibenena'o bono alli goroch beddaha bare be yagitona, yarimon hadda ciiroch bare bet baro tunono Doono Maasrasha Balach tijjiton. Kaf gude hille qeejjechinoona game yabe wulleno Doono Dammallash Nugus bo qodona. Kaf taatena'och ogitine gicena'o bono xaawoch bono wottemoch degon immit kutna'och bo gallaton giddichi. Baron gibenona eshi bet ikkikke kutna'o ebi shalligoche keyona baro qeeci noona bi bariyemoch bono qode degon gedo qaawihe iton Bixi dubbiyen degejech Doono Dagma Imam bo qodona. Kaf shisho bi qelli yarimme haddon yeshona bi bari bet mashqare baro kaaretna'o bono shunemona bono showe diggitinoch Yerin bono qolle bet oget decotnetoch qaatona quye bet baro tunon tijjiton. Barocho qoce daggiyon gufiyoch hakkim xeppe daqqo Doono Maasrasha Balach, Doono Demmelash Nugusna Doono Dagma Muamina kotete getona. Qiyon xaawoche shakkito no shunayo Fetsum Teshomne. Shahe hanona Gobi dubbiyocho Kafi yemene shaddi baro tunet mashqaro qeeci hinona baret. Dubbiyochi baret mashqare baro keje shishena'ochi daggoch bet ikkitinona shodiyon kuppiyoch henecho tuno gettete. Attum Dorcay xaawoche shakkita non. Taaddes Wolde Senbet dabbi momon giddem. 2018 Kafechi shishe yemene shadde baro tunet mashqaro gudoch danebet kocena'och haqeeci noona bare bedane. Shahe noona baro gudoch Gobi dubbiyoch haqeeci noona barete. Bare shafiroch haqecha ibbaton geddit Gobi dubbiye inde qeejjech Doono Tareqayin Taaddes gettocha, Gobi dubbiyo keejje shishena'o danebet dubbiyo tuno bare dubbiyena'oye bariyoye besheta. Baron besho qeechimmone etone. Inde qeejjechino daakkona Kafechi yemene shadde baro indittinona bi bare beto yarimmon timootun yoona tunono malletetone. Aduri mashqare baaron no baara beto 128 naton yagit Kafi taatena'ochi qaaphoche ikko tunet oge ukoona koce gabbero bi xaa'ochi wottet nato tuno beshon no imirit natone ettino dubbiye qoco, turizimona isporte koore kechi wulleno Doono Gaashaw Kettine. Baare shafiroch danet guude Bilxiginne parti koore kexoch poletikoona macce daniye gatte wulleno Doono Taammiru Taakkel bo qoodoona Gobi dubbiyo keejje shiishshena'o danebet dubbiyo tuno barihe etone. Doono Taakkel daakkona aduri baaro Kafechoch qaapho wottetona qabbe Hiddaase gabo diiret yaachich no baara beto tuno beshoone imirikkimone etone. Gobi dubbiyoch bet keejje shiishshena'o ikkittinona boono baari beto tunono malletetone. Kafi shishe yemene shaddi baro tunet mashqaro turiste qayochimme yabe qarona Kafi gude gommona transporte ume yabo yabe shunechina'o Dadiben inon qayona baron barteta. Bichommono turiste qaye ume shuno kuppe bi dabbo gettete. Nasir Tamam qannayita non Tsiyon Taddel dabbi momon giddiemne. Qayon qodet yabe shunayena'o ebbaron Dadiben hinona bono ogiyona oge imiro bono danon gettete. Oge imirone ta bekketo. Amone etti geti gata yemene shaddone. Indagerim yemene shaddone, noch ota no oge barone. No taato no nihani ho kabbaribe quyebe besheti boto tunona. Ebi wa'i and ebe macheton daneto none gaacon. Wotta ikkinochena no bushoch no busha buson no beshemmoye no beqqeto none, bekkiya beto none. Ebi tunet qoodoch ooge imiroone ta shalligeeto, wotta beshiti gommona waaye halla gaawichi deeshona gubbich no busho beshemmo no beshalligoota abbete. Oge tommon imiroota ach waayeto, yaw, no guude yaabona, Kafun guude gommona transporte yaabona shuni arech tatemmona, aroch hagor bet mashqare baaron indo tun yona, natona lano ogiya bet mashqare baaron nabo tun yona. No yaaboch bet shunechna'ona, no ubbe yaaboch bet shunechna'on ikkota ana turiste dane shageta one, oge tommon bekkiya bedo, oge tommon no macco gachiya bedo, Dadiben ino oge tommon macco wodi gach bedone, biyoch, barbare, at no dawoch, No macco gache bedawone, and gudo agor gawet katona, ebiyaaf gommo aallone, gudo wojje 10 miliyono dambe baajeto kichi na, gudo na dubbiyan gommo shuunete. Battise womonetacho, waariyan taane, woddo ta macacikkite, eboom xaa'o beeta wotta ciina no xaa'o no ayinikkite, dassi bee xaa'o, gaawe xaa'one, no kiinoon bekkiyo no akki bee xaa'one, no noon ceekkiya beddim xaa'one, ayino worgan ikkimmone, wotta ta shuunayena tokki tawamo ta emirikkite. Gobi dubbiyochen womona, eb qaayon diqqich qoodeet niheeno wotta, dabbim qoyton immitonem. Nappaal gaaco no danaabeeti xaa oogetone. No gijjo gichanoche, no giidona ba waa gidda ana no danaabe xaa oogetone. Ebin wotta bari bare xaa eeti gaannechina'o. Booni shich beetoche inkaan, eb gommo shappe beeton boono ceechimmo gaatina. Dech beeti biiyechina'on deggi beeti eeti beeti assabo nooch beete. Taach beete ta qellona. Ta iqqe wottoon shaayoch balle qixale qorqoron degona. Ibbo waa kasheemmon, biiyecho waa kasheemmon tuniton. Guttinnocha wotta gommo aacochena iinoche kaama kechem darajon shuuna aroona boono gaache beeto. Cirocheno Kafi guude gommi uumiyona transporte yaabe wulleno doono Zemede Andargi ebin ciinnimona daakke qoyton immitonem. Hini qayi inde gaabo la arche beetommon Kafechi shoodde yemene shadde baaro woy Mashqaro baare beeti keelli agenoche no beeto. Eb keelli agenoch Mashqaroon no baaroye aaf no yaabe daqqona beeti shuunechina'o ubba kiciyona Mashqaroon bariti noona akka baarachone. Ebiyo no Kafa wodde turiste shage turizime gaannena'o beetete. Ebich Mashqaroona no turizime gaannena'on ariibone i beeti buuraqoona. Yaaboch beeti abba guttoye dambe shuunecho yaabecho manajimento kiciyona hini xaa'ooch wa'a gimbe dubbiyoch beet daadiben gufe iinon woy aacon qayoyich waaton geto. Ebommono waa madiggona shaggitote emme gallame qaaton beshiyona dabbim wochon beshitonem. La katine gooroyach guttenato keejjenatoyach no guudoch barit kaattona macce i baariyono tunaba guude taatona wodde gommina'o gofe beetete, shephe beetete. Ebiche no guude taato bi immit koonjona turizime shage xaa'ena'och xeppe uumiyo shakkiyoch bi immit koonjona guttenatoye aaf hini daadiben, xulle daadiben beet 5 kilometire gommo guude taate 8 miliyoone bire baajetona gofe i gaaco immi beet gommono, dizayinono tunaba, ariye degoona booyecho tunona shuuneto no yaabo bi tunommona eb guude taatona shuuneti gommi gofono ciinna beeton ebichi aggaxamono qayaneeno ibeeto. Ebiye baro no guudoch wodde turiste shagena'on uumiye shuuno shuune beete. Shaayoch yer halle yaa'on daqqe shuuno shuunete. Ebiyo guttenatoye aafiye. Andinnatoch ciiremmone yaano yechet. Baarti aachi haanato beete. Baarti aachi haanato ebino uumiye shuuno gommi kiche shuuno, keteppa 5 kilometiro gofe bi beeti none beeto. Bune yeeyona yeeyittinon xiishiyona gattoche danem gamiyon danoch giibet qiicco ubbiyoona qoode heenon keyo qaawimmo tunon qaabe abigim Itophiye maccenoch woraafe bunoona shayona macaafite gidecho archite. Gidecho Itophiye bunona shaye gidechona tokki ibariyona Awuroppe ikkittine shaahe dafoche xalleti yeeye shage tommoch bi kichit sheeron ciinnimona mosho beqqem kutina'och bi immibe yagit harchiyon toocite. Taamiraat Hayile qannayitannon Beeteleem Yimir dabbimmomon giddeemine. Ebarchee tooce gooroch danet woraafe buno shayona macaafite gidech inde daayirektereno doono Asiraat Mekuri bune yeeyona yeeyittinon xiishiyona gattooche danem gamiyon diciyoch ubbichi qiicco qaawihe itonem. Yechet baajete natoch mashaamit bune yeeyo danemmon egata bi quyeyon malletet inde daayirektereno shuune daachittinoyich harchiyon daammitina'o boono qoode heenon kecheemoch shalligichitonem. Harchiyo bune budo shaahe dafooche xalleto tunon xiishiyona bi xuruttinon quyet bune yeeyon Awuroppe gabiyoch giddiyoch hakkeemoch shalliga qannito tunon malletetonem. Awuroppe ikkittino bune tommoch bi kichit sheero maccochi shaahe quye qocoon deggimmo tunon gettitonem. Kafi guude shaaho kitaamite quyona ibaare shuune wulleno doono Gaawo Abba Macci bune yeeyona yeeyittinon diciyoch giibeet qiiccoyich harchiyo deggimmone itonem. Bune umiyo bari teeton qaawommo bi tuneto ich qaawo meeton gedona gattooche danem gamiyon diciyo qaawihe itonem. Kaf guude shaaho kitaamite quyona ibaare shuune yaaboocha buno shaahona macaafite gatte wulleno doono Moges Tekili booqo doona. Harchiyo gatte qoppechina'o Awuroppe ikkittino kichit shaahe dafooche xallet yeeye giddiye sheere toommoch gatte qoppechina'o bune bude qihe kicoona kobere toommoch digenon yeshona. Shuunoch boono geemmoch deggimmo bi tunon malletetonim. Harchiyon daammitina'o daggooche noy yibaatitina'o boono immit qoyitona. Harchiyo Awuroppe ikkittino shaahe dafooche xallet bune yeeye giddiye toommoch bi kichiti sheere toommoch beddit digenon boono danon gettitetem. Eb harchiyooche boono danet ariyon shuunoch heechi qanna boono qoode heenon kecheemina'o tunono digenitetem. Desh kindiresh andi no shuune shuunena'o batt batt gochechoch am shaahe bunoone qannayiresh maach shawoch giddi bi kemmamo. Maach shawo immona baritona wond Awuroppa Yuniyeno bi wossaniti woyena bi kichiti sheero beete, are sheeroon ceechit moon amo shuuneresh yemen bun bi yeeyoon kichire bi kemmamo i beet moon shiichi ginizaabon ars gochechoch imo qaawihe. Are gochechoch ingidi land beet gooreraggooch ikke gochecho tikikkilenyona bi uumiti bune maasoon bi lakkayo qayi gaata. Lakkayo baattoone kaarto shuuneta kaarte beeto kaarte baale beeto tuno bedda shuuno bi qayi gaata. Wotta bi dane be buneen gaawchi xuruttino quyet kaattoona shuuyiqqina bi get shuuyiqqina wonde giddiibe bi gette booto kindi bi kemo qayi gaata. Illa amocholla daammi gaacho akkaache getone. Ebich and desh kindiresh gochechoch ginizaabo immoone. Are hillooch desh qoppechina'o beetete, hiniichoo waa yaricho daammiina'o beetete, are maach dechechetina'o beetete, arena'och gaawchi ginizaabo imiresh kaamona likkosho boono geemmi shuunoni no shuunemmoch and hinich ciire yibbaato gine beetona. Ebin desh giire desh kindiresh gochoch ginizaabo imiresh goppacho ginizaabo imiresh likkosho giire ciirocha መረጃ ልውጦ woyena ብሔራዊ የመረጃ ቋት gette beetoch koberiiresh men gochecho wonde tagettet Awuroppa qoona archeresh men wonde tagettet softwareoch woyena applicationoch no getone konat gette beet gochecho ambiche maaso bi beete amshaahe yeeyone bi qannaye mooyi beet moon gejjina'o በአጠቃላይ kem bunoon kemechina'o aroon ciiniresh men ceechit kobereti kobere laqqona boono kememmoch bi tunemmoch በአጠቃላይ and beet gooreraggo shiiche qannoone no geddabeeto toqqa waqqan SW Map iti applicationona arona addis project qechi achi pointo daammi achi polygono daammi noochi no arso addarooch maason lakkayiresh EUDRch higgon tagbarawi tuniire yaach gaawa daachoo deebooch aroon tagabbarooch no daammate Harchiyo bi meeto yaw kekkeejja point no toommooche ikkino hinich noochimme teknoloji maappon achi xaqqameere ka arso addarooch maasooch beet bunoon maappe daggo drono geddiresh teknoloji masmarooch giijiresh bi maratebeet mirto amo mane bi xaqqamebeet kuntaalo toono amo mane beeton maappoch safariiresh ikkino pointe gommona. Pointe gommo geto maappe daggo gii haqqa geometric pointo haqqa no xaafe saatoch pointo giiqqina 4 hektaaro desh beet bune budon pointona noochimme 4 hektaaro demba hammiqi 100cho bede 200 beddaa beet hektaaro beet shawon polizero nagetta beet applicationona traako gedemmono xaqqamiyoch. Ebomo no immo gaaco no immoch arso addero daaddo giire ebino no akkamiyoch ini keejjara gamiragoch immeeti toochena'o ebina yechatone gaawatone getoch. World Vision Toophiyo gabaatti kitaamite umiye programo beshet yenatna'och dubbiyoch barbare gattona bi geddit shuraaro daachecho tunon gabaatti dubbiye qeejjo harchita. Programo dubbiyoch bi geddit yage toochiyona booton huneeta gallatona richiye imme programo giita Kifile Alam xaawoche shakkitanon dabbotowo. Hiccitoboch dane yibbaaton geddit worafe aaco maydinona enerji beere wulleno doono Beyyene Balachi. Programo dubbiyoch xalle aach shagittine toommoch bi gabaatit shuunoch gallaton giddichi. Bare dubbiyena'ocho ebom hinnona maccina'och irton kettiyo hakkim shuunena'on boono shuunemmoch yechatona. Beshet goorena'ocho moono worafe taatona guude qeejjo boono ga'och tunona degon geddemmone itona. Gabaatti dubbiyen degechech doono Argawo Hayil booqo doona. Programo dubbiyoch bi yagit hiyenatna'o daggoch nallefenon heetona shiime ishona, doyona iiwona, goye umiye gattona kooco gamin shaddon deebite itona. Ebino World Vision Ethiopioch ebe qanna daachecho bi tunemmoch degon gedditna'ocho bo gallaton gidditona. World Vision Ethiopia Operation Directoreno tunet doono Samuel Xilahun booqo doona. Hiyenatna'o daggoch shinna shirte humoy dambe nallefena'on gaachecho tunito tunemmona. Ikka ballache humoy damba tunem kechi ashena'och irton kettiyo hakkit programo bi tunono gettona. Dubbiyoch programo bi shuunon bi gabaatit ara shabate xuggena'och danet daachoch boono qoodon kechit kutna'och bo gallaton gidditone getona. Han ikkitonno shuunayo Kifile Alamne. Oogeet Kafi Televizhiine dabbesina'o dabbeeto mootish beeto Kafi Televizhiine kochochine saato bedaachano giddat hanena'o damba qachatosh dabbitnon shayta hanone abona Belacho Belay tokka yagit. Echet no qannena'o tushabocha gon dabbiyemna'one gallam yagotnawa.